Pèrlins à vélo dins lès-Asturies. Dji riv'neu, èt dji di, bizâre, asteûre-ci, on gars avou satch à dos, pwîsqu'il v'nut d' passer. Bon, dj'arive dé l' mâjon comunâle, dji fé d'mi-toûr, èt dji vin, èt dji l' ratrape au-d'zeû d' l'anciène gendarmerie. C'èst on tipe qui v'nut di d'zeû d' Maaseik. Maaseik, c'èst à l' frontiére olandèse. Èt la, i rotot avou dès sandales, dirèctemint. Oh, dji di, la, mon gars, c'èst on gros problème. Alôrs, dji c'mince à pârler, èt i m' dimande, il èst v'lu aler, dji crwè qu'il èst v'lu aler au presbytère, mins qu'i n'y ot pèrsone, enfin. Il èst dû continuer, alôrs, dji l' dimande, il plèt donc. Ah, il dit, bah, crèyez, c'èst facile, hein. Ça fêt qui, bon, dji di, alez, dj'é pris s' satch, dji l' mèt dins l'auto, il èst v'nu à ma môjon. Èt la, c'èst à l' limite, hein, pace qui l' lond'mwin, dji di, on va d'mander au docteûr qui passe pou arindjî, èt pwîs nén quèstion, nén quèstion. Il d'meure one deûzyinme nut', hein, dj'é stî dins l' farmacîye, on-z-a d'né, pwîs la mame mèt dès bandadjes. Alôrs, il v'leut absolumint continuer. Èt il v'leut aler, donc, c'èst vrêmint, dji crwè qu'il èstot pèrdu, come mi l' preumî côp. Il v'leut ridjwinde Sedan. Bin, dji di, Sedan, il èst causu 50 kilomètes, c'èst nén possibe, ça n' sèreut nén. Alôrs, il a dit, on va s' rinséyî, on va aler à Bouyon. Donc, dj'a trové one aubèrje à Bouyon. Èt dji l'a mèné jusqu'à causu Palijû. Come ça, mins il a fêt à pîd, bin, enfin, après, dji n'é jamés pus d' novèles. Èt alôrs, la 2 ans di ça, à pô près 2 ans di ça, dji riv'neu d' Libraumont, èt arivé dé la p'tite tchapèle la-d'zeû, dji vwè on-ome èt one feume, satch à dos, èt pwîs il aveut on genre di p'tit traîneau, la, pou mète dès bagadjes. Ça fêt, bon, dji di, oh, c'èst dès djins qui vont à Compostelle. Fêt qu'èle mi dit, bin, dji coupe, dji vwè qui, ça, dji di, dji crwè, bin, c'èst come ça, la, on-z-aveut, hein. Èt v'nint d' Saint-Hubert, Amberloup, Saint-Hubert, hein, pace qu'i gn-a on tch'min qui vint, mins qui n'èst nén, on pout dîre, nén tout-à-fêt r'conu, mins bon, su la carte, il èst bin indiké, on-z-èst drèt. Ça fêt bon, dji m'arète à Montlélian, èt pwîs dji di, dji va aler vèy ouce qu'i sont. Ça fêt, dji lès-apèrçwè dins l' viradje, èt pwîs dji m' su arèté, on-z-a causé on p'tit pô, dès-Olandès. Oyi, oyi, Compostelle, Compostelle. Ça fêt qu'èle mi dimande ossi pou dormir, bin, dji di dormir, dormir. Ça fêt, dji di, mins dji di, bin, supérette. Alôrs, on-z-a stî supérette. Èt pwîs, dji di, èst-ce qui vos v'lez dormir ? Dji m' va aler atinde à l' sôrtîye du magazin. Dji di, dormir chez moi. Alôrs, il a dormi on djoûr. Èt il a continué, il a yeû dès problèmes, èt qwè, c'èsteût pace qu'i dûreut. I n' dimeure pus qu' 50 kilomètes po Sint-Djâque-èl-Galice. On-z-èst vêci en plin dins l' payis d' Galice. On payis avou brâmint dès tchènes èt dès vatches. Dj'èstans èl Galice, èt èl Galice, on s' ricrwèreut vôrmint è l'Ârdène. Wètez, avou dès plakes po l' djibî, èt c'èst l' minme ciêr qui nos-ôtes. Èt tot-avau brâmint, brâmint dès bwès. Todi dins l' payis d' Galice, c'èst li long dèl grand-vôye, èt gn-a brâmint do disdût. Mins vêci ène pitite place po s' rihaper, avou in monumint aus pèrlins. Èt l' sène dès pèrlins, c'èst li scafiote Sint-Djâque. Dji n' sé nén si lès pèrlins vont priyî dins lès-èglîjes do payis d' Galice, avou in trawé clotchî, avou deûs clotches. Mins asteûre, i lî faut qwiter li vôye dès-ôtos, la cobin, po-z-aler dins l' bwès. Là l' sène qui anonce qui li vôye, li pî-sinte, va dins l' bwès asteûre. Èt là, au fin mitan dè bwès, gn-a ène rèclame po in-ôtèl po passer l' nut', avou dès pris po lès pèrlins. Là, on pèrlin avou s' satch à dos, mins c'è-st-on fô, hin. Ça fêt qu' nos v'là al fin d' nosse pèrlinadje divant l' catèdråle Sint-Djâque. Sint Djâque, c'èst l' ci qu'èst dins l' guèrite, là-d'dins au-d'zeû. Au-d'vins dèl catèdråle, avou in foû ritche auté. Dès djins qui s' k'fèssèt. Queridos hermanos y hermanas, nos hemos reunido en torno al altar de Dios en este... Èst-ce chal qui n'in.me pus zèl qu'èsta cou qu'èst-on fi? Lès-andjes ont tant tchanté, sont-i tant musiqués, qui vint vèci, c'èst vraî, çou qu'on a raconté. Nos-avans vatch èt nos l' moudrans, pwis nos prindrans li trin po fé papa lès-fants. Nos-avans pôy qui bons, dès bèsoûs qui chèvrons, po fé papa li p'tit qu'èst sint Torin